Шэнэ жэлээр, 12 сагай ерэхэдэ, Жаргалантын үүдэн нээгдэхэнь болтогой гэжэ юрөөнэбди. Гаража ерэһэн энэ жэлдэ һанаһан хэрэгтнай бурханай номой ёһоор бүтэжэ, ута наһатай, удаан жаргалтай, энхэ элүүр ябахатнай болтогой. Энэ шэнэ жэлээр Буряадай арад зониие Буряад театр амаршалнабди. Тахяа жэл орожо ерэхэеэ байна, би өөрөө тахяаби, тиимэһээ тахяа шэнги эртэ үглөөгүүр бодожо, ажалдаа амжалтатай, ажабайдалдаа жаргалтай, хүндэ хэлүүлэнгүй, нохойдо хусуулангүй ябахатнай болтогой. Всем нам здоровья, удачи, счастья, благополучия, вдохновения, озарения, творения, дерзания. Дерзания. Бүхы муу юумэеэ энэ жэлдэ оршоод, һайн юумэеэ абаад лэ, буянтай, хэшэгтэй, жаргалтай ябахамнай болтогой. За, энэ үнгэржэ байһан 2016 оной манай Буряадай драмын театрта ехэ урагшатай байгаа л даа. Тиигээд энэ орожо ерэһэн 2017 оной үшөө манай театрта үшөө ехэ урагшатай. Бүхы артистнарнай ехэ һайхан рольнуудые наадажа, режиссёрнууднай олон-олон һайн зүжэгүүдые табижа даа. Алта мүнгэтэй, урагшатай, омогтой, олзотой байхамнай болтогой гэжэ би үреэхэ дуран хүрэнэ. Я хочу, чтобы в этот чудный праздник исполнились все ваши мечты, чтобы в душе всегда горела не искорка, а огонь любви, чтобы в мире был порядок и чтобы в вашем доме царил достаток и благополучие. Шэнэ жэлээр. Поздравляю с Новым годом! Желаю, чтобы искренний смех и хорошее настроение вас сопровождали весь Новый год. Добра, счастья, любви и благополучия! Бидэ, Буряад театр, хадаа буряад хэлэеэ үргэжэ, сэгнэжэ, бүгэдэ буряад хэлэн дээрэ дуугаржа, хөөрэлдэжэ байхамнай болтогой.